Halo, assalamu alaikum. Musolman bái, aññí zedún asó, decé bigráme, bekkún ekki fúne, añára Haindara óiti, Razar Bil óiti, Kula Hali, bekkúla maáni, 5 só bazar dóra, háñt tó, añc tó bazar dé foijjonto, kemano goró óinore. Ze zahan mazé goru sóol asé, aman fuc asé, aman fuc foijjonto. Tuáñra duniyadar añára hóbor yián zanai diya. Tuáñra só. Só, baázi ókkol só, só, musolman hásiyete só, musolman hásiyete só, tuáñra. Dua goró, Allattú dua magó, añára bekkúnolla eré honikka basibar kul nái. Só, añára ar ki mane engán sai táikkum. Añára Arkanor musolmanoré saf zali furai félaidde, bes saf zali furai félaidde. Ó Allah, honó decé ken no dóre de Allah. Ó Allah, ekka tuáñra Haindara Allah beci dua goró. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mundu ne farare konga gura zala di féladde, konga gura zala di féladde, petrol di aró moge, moge, moge. Elon se mare dono, bekkún giya mare de, petrol di di zala féladde, petrol di di zala féladde. Ere militeri asé, mumika gulile hoci no fare musolman ókkol. Ó baázi ókkol, ó bái bondú ókkol, onorá só, onorá só. Onorá sai aró añára loi lon saite fero. Añára mogor fara, añára ini furai di félaiyum, añára ini mogor fara, ini furai di félaiyum. Ó baázi ókkol, ó baázi ókkol, añára fara dóngco gorí félar. Ó baázi ókkol, noiya fara are konga furai zargoi, sunduri fara sun sun óiye, sunduri fara sun sun óiye, sunduri fara sun sun óiye, onorá só, onorá só, manúic ókkol aizar goddé. Manúic ókkol aizar goddé, maa boin ókkol inna aizar goddé, hín kettú na. Aizar goddé, aizar goddé. Ó baázi ókkol, só, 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 musibotor dua goró, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ó baázi ókkol, só, só. Baázi ókkol, añára musolmane fara furai félar. Saf só furai di aró moidan banai félar. Onorá beci somoi ki goró de, añára mikká hossé de, añára tu kessú nai. Onorá tu foicá beggún, añára tu ere decór mazé añára soru zaman zuri no fari. Añára dóngco gorí félar, onorá aiyó soru zaman loi kafer ókkolor fara furai di félo. Kafer ókkolor fara furai di félo, baázi ókkol. Bidiyo goitté sailé beci lamba óibo báiyain, onorá dua goró. Onorá aizogói, onorá aizogói. Añára maa boin ókkol aizar goddé sóiya. Kintu bilai de añára murobbi ókkol añára aizar tará. Aizar goddé. Añára fara furai di félar. Noiya fara gura furai di ói zargoi. Rekkon fara gura furai di ói zargoi. Mokkora tulodi. Assalamu alaikum. Ó boijo. Assalamu alaikum. Ó baázi ókkol. Ibarat asól goró. Koum furai félar. Fara furai félar. Dec furai félar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó gurúr bái, aññí sóiya iín ar eriya, añára Sala Sora diya. Sala Sora buli bazar uottú Sala Sora, Sala Sora ere onjora diye de zoli zargoi diya, ehón. Ehón ele ekká ere guri ore baade, ele ekká guri ore nizam óiye moto baade ere onjora diye diya. Onjora diye de zoli zargoi diya sóiya. Sóiya baade ekkán. Farar matá tulódiye guli mari mari fulic, militeri, lunting, beggún mokok só miyaiyóre aiyóre eçé añáráre sák gorí fara zali félaiye. Eçé toi beçi ain, beça ain, mani gura fuain beggún, beggún sák gorí zali félaiye de. Ó Allah. Eçé iín beggún añár sasi ókkol, añár jeçi ókkol, añár maa ókkol beggún iín zargoi diya, onorá dua goríbo. Onorá añárálla ki goríba de goró na. Ó bái, en sák gorí fura diba de kuare. Onorá añára juwan manúic ókkolore hoiddé. Ó báiyain, añárar hálot tán só, onorá añárar hálot tán só, ó báiyain. Ó báiyain, manúic bar gorí gorí beggún loi zargoi de, sák gorí beci, kuare dui tin baijja báñgi re. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, aijja 5 tarík Ogostor, Natta Umse Kanna mazé. Toi iín sáde Rasidom Neshil Halir, Doino Neshil Halir mazé diya. Toi fara mazé sáde ekkán gór sáde no raké ne diya. Toi ar manúic iín sáde endilla mura bútore diya, endilla tokolif mazé diya. Toi dui tinna sair gór mazé far baade aiyóre, toi endilla hosto gorí táke diya onorá. Buzí faribá buli acá gorí añára. Añára Rasidom mazé diya iín diya. Bekkúne dua goríba de. Ji, Rasidom mazé, Rasidom Neshil Halir mazé. Héndilla boita boita niki tará bát faní to kessú hál giya nái. Ze zona ze hálot, er rung furai ze endilla tarfal beci beci táke deri ze. Ji, ya, sa de dinor há donna. Só baade de dukkanor mazé diya. Hé dukkanor mazé de eçé de. Hár só baade de hálot de mura bútore de raitta rabbor de ta bolla endilla buli ar basa tasa báñgi táke de ze. Buzí aijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullah. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára hoilla bá hoó de yián, sáf gorí Bormar zalem hókumote dóngco gorí félai de. Ze iín dóloidde diya oin, oin iín dóloidde de. Hoilla hoó de yián, ummade oin dóloidde diya. Tará dóngco gorí di, Bormar zalem hókumote gura fuain ókkol, ma murubbi ma bóinain ókkol, beci háitte, beci dóijje maijje. Ji, assalamu alaikum warahmatullah. Añára hoilla bá hoó de yián, sáf gorí furi giyói de. Añára hoilla bá hoó de yián, sáf gorí furi giyói de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára hoilla bá hoó de yián. Eçé guñça gór nái de. Guñça farar mazé gór nái de. Sáf gorí dóngco gorí félaiye. Iín Abul Hácim tarár Abbasor fuaindór gór niya. Iín Uliyar Siddik tarár gór. Baade eçé háttú edde házar din Hámid tarár, Imam Hosen tarár, Sóiyodor fuain Hábocor mulukor báiyaindór gór. Yián iín elain iín e Olfacor Nur Hosenor góror kúñça iín. Baade eçé háttú dahá din maáni elain íba guñça ariya. Íkka attó nombor gór foijjonto abbar untú addo hori nombor gór óite, untú cúkkur dada, Cámmador cúkkur tarár gór óite, ín bekkún iín furai di félai diriya. Eçé kessú nái, kessú nái, ura addo nái, goru ura zoli zetka addo nái. Baade untú addo zolila tarár hélain óite guñça. Sáf kiliyar furai di félai, eçé addo zolila tarár hélain óite. Eçé hoór ki tuñí dahá din Olfac íbar addu mamutor gór de, baade añár zeçá addu suan hoó de, addu suanor gór. Toi ikká bekkún furai di félai, eriya zolor dinor bíça tiça hín tin bekkún. Toi onorá e hóbor gín saiyóre oinno mikká zanai diba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullah. Ó báiyain, só, só, só. Ó báiyain, añára gát dóra dile, sóya. Sóya, mane kol. Ó báiyain, sóya. Agagura dana dana difilo, agagura dana dana difilo, báiyain. Agagura dana difilo. Ó báiyain, guru hola báiyain, der hola dana, agagura dana difilo. Sóya, añára gát dóra dile, di militari ókkole. Hodún zulum goré ma boinnare. Ó báiyain, só. Sóya báiyain ókkol. Sóya. Sóya. Hodún goré kofra dile. Nú fure diyan noiya fara niya, nú mani daha tum nú noiya fara mani sadi ami khana mani siri dar ke diya. Zargói, ikke zogói. Ikke zogói, ikke zogói. Ikke zogói. Ha? Bangladesh na? Bangladesh, kurma din na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ó bazi, añárar uore mosibot. Ó bazi, iín Diyol Duli. Iín Diyol Duli, ya. Ó bazi ókkol, iín Diyol Duli. Diyol Duli, Tula Tuli, Wai Kom, Diyol Duli, Wai Kom, dui gó emel manúic. Wai Kom ekka hom. Beca Diyol Duli. Dahá no faridde, ó bazi ókkol dahá no faridde, mosibot. Ó bazi, fuain hoçé giyé, iín hoçé giyé, honé ari. Allah basaiyé, dai asílam. Amu tu bandaro. Sudan. Amin. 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 Amin.